अना हरो ख़द्दरो, एकासे रअदर इन्ना लदे। एम निंगा ख़द्दो एथरदम, निंगा ख़न्ना चुड्डकी रई का, एम नीन अज्जो हिकदम। अज्जो हिकदी का अज्जी हिकदी नीन? अज्जी, अज्जी। हाँ? अज्जी बग्गेम जुन हिकदम। ओहो हो हो हो। हाँ, हाँ, ठीक रई, ठीक रई। नीम अजम इन्ना ला एकदम सियानी सियान मंजकर केरकर केंदेस, हैं? मैं इरादा यंती। मेना, इन्ना एंगा डंडी मेंतोर मला ओन्टे? मेंतो। एकदम पुना पुना डंडी पाड़दर नीम, हाँ, हैं? पुना पुना, पुना पुना कमचकादम इन्ना। हाँ? हाँ। सही नो? सच्चे? अच्छा, एरन तेरा, एरा गा शुरुआत। लग्गो का मला अदिन तेंगके। अरे, निमन तेंगा गे एन्दरा, दुनिया भरी आलर अनर अक्कर मला, एम तेंगा गे बहुत उस्ताद रअदम, एम तेंगादम। हाँ। मेंजकर। हाँ। अच्छा, ठीक रई अंती। एक, दो, तीन। सावन भादो बरचा दरा चैली केरा। नीन गुया रे, सेलम गुया रे, एका बरी बर ओएका। नीन गुया रे, सेलम गुया रे, एका बरी बर ओएका। हरे, निंग्है बेगर दया तड़पारई। हरे, निंग्है बेगर दव मला लगी। ख़ने एरा बीदी, ख़ेबदम एना बीदी, एका बरी बर ओएका। ख़ने एरा बीदी, ख़ेबदम एना बीदी, एका बरी बर ओएका। सावन भादो बरचा दरा चैली केरा। सावन भादो बरचा दरा चैली केरा। नीन गुया रे, सेलम गुया रे, एका बरी बर ओएका। नीन गुया रे, सेलम गुया रे, एका बरी बर ओएका। हाँ, नीम डंडी बहुत तगड़ा पाड़दर। धन्यवाद। हाँ। शुक्रिया। शुक्रिया का धन्यवाद का धैन। शुक्रिया। हाँ, धैन। शुक्रिया। लेकिन एका मुरा चल रओ, बहुत बढ़िया पाड़कर दे, हाँ। हाँ, और बेंजा पाही मनते रओ, नीम बरते रअके। हाँ। निंग्है हूँ मनो, निंग्है बरी हूँ पाड़ो। हाँ। सही नो। अदी गो नसगोन अंते एका उल्ला ओन्द्रोय तेंगा। हाँ? नसगोन एका उल्ला ओन्द्रोय? अरे, ओन्द्रोन मला एन हनी देगे, बोरा नू सजना के। डंडी कमचकादम। अन्ने? अन्ने। पुना पुना नसगो गे पुना पुना डंडी। अन्ने? अरे, ओन्द्रोन अदिन एकदम थैला नू सजना के ओन्द्रोन, अरे एकर मला। ओन्द्रोय अंती मास्टर। थैला नू सजना के ओन्द्रोन, अरे एकर मला। एन्द्रा, डांगरा थैला नू का? हाँ। डांगरा थैला नू का बोरा थैला नू। बोरा नू, बोरा नू।